Ve tofauti ya county assembly na executive. County assembly wĩa woo nĩ ũseũvya kyaũ? Nĩ ũseũvya mĩao. Mĩao yondũ mbesa sya county syĩka ata? Siũtũmĩka. Nĩtakwatĩanĩa, vala nyie nũkaa ũlikana na county na assembly. Na wĩa woo nĩ oversight. Kũsisya project nĩkũniwe na nĩkũniwe nesa. Yu ĩ, mathi kũemanĩwa county assembly ĩ, nyie nalikĩĩla va? Nĩtakwatĩanĩa, maemanwa na mũnene woo, nyie nalikĩĩla va? Mai na mĩtalatala yoo ya county assembly, yondũ syĩndũ syoo syaĩle kwĩka ata? Kwĩkwa, na syĩndũ ila meũ complain. Nũndũ ngalĩ ĩno yakwa ya executive, tyo nĩkwataa complain kwa raia? Ĩ? Yu nyie naĩle kwĩthukĩĩsya raia, kana naĩle kũka kwambĩsya kũkita nenyu? Ndyaĩle ũmwĩthukĩĩsya. Vala nĩtonya kwĩka ngeka ata? Ngeka. Vala ndatonya ngoka ngamũelesya o nesa vaa ndyĩka ata? Nditonya nũndũ wa ABCD. I am asking the county assembly leadership, please take charge, take responsibility. Do not involve the governor in your issues. Father, you know me, I say the way it is. MCA wa vava nyie nũnthĩnĩtye mũno. Ti wa Central. Nũnthĩnĩtye kyaũ? Nũnthĩnĩtye mũno MCA wa vaa Central. Na nyie kengwe ndenda ũthũkũma nakwa. Nyie ndina thĩna. Ndiĩtya kula netisye nĩ kyaũ? Na noka nĩ na deputy waũ? Wakwa tiw'o? 2027 inyie mũkakũlya makũlyo. Ti inyie mũkakũlya makũlyo. Ta yu vavaĩ, mũindavisye, na nĩnĩw'ie mũlonzete nakwa nĩmwĩthukĩĩasya vyũ. Nũndũ ndiendete kĩnene kyenyu. Nũndũ nĩ inyia enyu. Wew'a kana kaikaya. Ve kyaũ? Mwĩkũlilye borehole ya Bondeni ĩripewe. Kĩw'ũ mũyũnywa ũmũnthĩ. Oyu tĩineena. Ako wapi? Na kuja hapa. Ũyũ nĩwe ũngamie na tauma vau ethi vo na no ngwĩsĩla vo. Nĩtakwatĩanĩa. Ambĩa kĩw'ũ kĩnyuwe nthĩ. In the next 1 hour. In the next 1 hour, kĩw'ũ nĩkĩka ata? Nĩkĩũnyuwa. Na namwĩa, ti lasima nĩthũkũme na mũndũ nĩke ata? Nĩmũthũkũme, ti sawa? Nĩ na andũ angĩ vaa ndonya ũthũkũma na kyaũ namo. Kwoou ana mwathiwa nauma vaa nĩenda ĩsĩla vo, nĩsisye kĩw'ũ kĩu. Na Father nĩwaneena, nĩnatavw'a, wasya, mũndũ easya tano tena, wĩasya tano tena ũtathũkũmĩte onemwe kĩvĩla wĩke ata nakyo. Tiw'o Father? Yes, and Father was right. You cannot say you want another 5 years and you have not done any work. Ithyĩ tĩkathimwa na wĩa wa kyaũ? Wĩa witũ ve iliko. Yĩ mũkwasya yĩ vaya Mbondeni. Tiw'o? Mbondoni. Malali mevo kana maivo? Andũ ma Mbondoni meva kwokĩlyai moko? Malali mevo kana maivo? Sekalelũ ũsu mesĩla vo ĩndĩ. Ĩ, ndũke va. Nĩmwĩie ĩ, naĩ ngũmũtavya kakelwa kamwe. Nĩngũmũnenga ngewa. Nũndũ nyie ndivĩngĩĩswa nĩ mũndũ. Ĩĩ nĩnthie kwenda ũsyaa, na no yĩka ata? Lelũ, weta. Mũseo. Father Mary Ngafe. Mavinda onthe. Ona mwenda ĩsilya meli vo ũnĩsilya ĩ lelũ wĩmbo wĩ sawa. Thank you. Nĩtakwatĩanĩa. Nĩmwĩie ti lazima nĩthũkũme na kyaũ na mũndũ.